Dala ai ko sura ke. Hala ijo do jichi lo mana thao shu ke. Jijo, bunya bunya da. Je da bunya ye da ne kai. Ne da. Ja bunya bunya jo do. Ani bunya jo do chi ma na shi bo za. Oh, bunya la shi le da ko ri pai sui. Ani bunya ni kama ji pai. Sa ti ma, ni la shi le ti tu. E te ba shi le. Ani di po hi, shi le ma le sha ba ni. Cha cha sa la shi ba le tu lo. E ti le lu ti ma. Ani, cha cha mo lu. E ti le le sha lo. E te ba shi le. Su do ni. Pa ni yo ni, la shi no e. Tso zia ni ma lo ni shang fu yu fu ni. Ni si yu a ye zu pai. Ani. Ni su lo wi si tao zu le ni. Oh, su ka. Su wi. Ni ni i gu ja dar ka bui to. Ya va su ka le. Ta ka ji se. Oh. Ta ka. Pu, dal ni he po, tao de su tai. Pai so tai. Ne to so so la lai. Pai ne so so la lai. Ne so la da mo. La da mo mo de so la la ka la le. Ye so so pu ke so ya tu ge ni ha. Ai so kya lo de. Ne va ma sa ve ji bo ve ni. Ye. I ta na sha te la ve ba le. Tamo tore, ni mai jado ji chi kina ham tamo shumi ta se. Jado bai pu da le le mai chi mai na do le. Iya jado ti mai kya hi e. As ni ma te ja chu. Iya jado da le bai ani bai pu kya hi. Ita mo ta le bai pu le si do ko kya su le re. Ka ji ta mo le ta le o. Ai, so ko ji le. Wene. Hai. Lo we mo sa. Tu bos me. Amen ni chipo thepia, kala ba bai sima. Ri ko na lo ma shro hi. Lesha de lu du ha la ha ji. Lesha ni pyo bu ki sa. A the gu da pi mo ya. Sü vea, ahe Lesha ga ni phu mu yi he ne e di ho ma. Daba, ni ye, ga le phu sha phu vi ji hai ka la shi de. Anya, ni ti ye, phu mu le ye. So shi shi, anya di shi shi, ni sha hai. Ke la wa ka ta re ti. Di ki phu so. Wene. Inu ne. Lesha inu la lo sue da. Lo chi shwa ku de. Inu chi chi ka lo mo de. Su de shi. Lo chi mo. Ai, senior, kyo de. Ai, senior, kyo de. Ya, ba, bilenga. Ka, ya bus ni nang ka. Te, te, na ba, cho bus wala o. Ye. Ba ha de solo ba ha. Ni ni ro ba sa ka. Te ni pa ka lo de ta pa ko le. Ni na pa ka lo. Ai shi. Ko ti mani, ya ti mani fa je ji fa mo mo. Sü ti lü zü, ni lü sü vei vei de, lü lü sü ngo kai pi ni, ana fa ka tsü tsü a. Sü ti lü zü, ma li ki ni sü ngo vei le da, jo do ni lü li da te, ni ni sü ngo chi re. Jire, kibe shure. Jotake volleyball final kuye. Kuchi ala hoti ha ni final kure. Kura ha. Youth player. Mister Apo. Ala linesman. Mister Joe. Ala point counter. Mister Keo. Ama tani suchi su zobele. Sule, sule, sule. Ji pho sule. Ali jin le. Soku zule thalama. Ya! Warning! Fastball! Beautiful! Number 7. Jongbu episode chikha anu na teka. Hodi mene kolu moju fola tuju vanu. Hodi me mapo anu. Boycott sule. Sudunu. Mai tara lea. Duteni hodi me. Vana. Shu sule moe. Hey, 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 tala mo, tala mo, tala mo. Hi, Mister Chairman. Phone line sou le tanu sou bu de lu zo. Haji ku de social action pe ba le. Anu. Sou le tanu sou manu. Ngo manu sou bu ma. Haji ku de social action pe le de lu zo. Ma shu lu shi na. Aje nu. Society e pe de lu zo. Boycott pe nu society e pe de lu zo. Society pe de bu he. Tanu sou phe tanu, po ti. Mister Chairman, ne, ala committee mato, ne mato ne society bi, sou phe tanu po molo koi. Society pe bi, tu te ne mato ne dao te tanu po molo koi. Po bu zala. Hey, doga. Ne ne zama le tu ali kya hai. Ne, boycott sou ma ne, ne team hai, boycott sou ma. Ta team le boycott sou da. Mai sou da la sou ga da le ne, boycott sou ma ga ne. Da shu shu mai. Da da ne, ti de ngo ma da pa. Ngo tong da mai sou da sou ga da ne. Sou mu sou lai pa ko sou lai. Ha ne ku de sa sou sou. Da ne. Mister Chairman, ni ida boycott sou de lu do. Ni he da ko shi ngo lai. Ngo mu sou lai. I'll see you. This is my last warning to you. Hey, Mister Tova. Ni thela je last warning pu ye. Ni le je warning pu ne je thau thau je mu mo. Ala thau je to. Boycott sou mu sou la. A kya ko me. Very good. Very good. I'll see you. I'll see you. Throw in the light. Throw in the light. Throw in the light. Acha. Mai vela do vete de bea. Ju imaitao kang lu shi dai thara bale. Yabu imaitao. Ko bu ya ha hinu. Imaitao expel so. Imaitao boycott so de di ne maitao so boy. Sunu boycott so ka da bu yu di he. Hai zunu shi yu hala yi de. Boycott poi de du the zo. Imaitao nu mai ku ge mai. To jo lo shi ye, so jo lo shi ye. Wa na va va tar li va na so lo shi ye. Ma hai sai vo wa shu lo shi yu, to jo lo shi ya de ya. Imaitao hai ju ko te chi sho yu dan di pu ga da boy. Sunu inu cho lo ko hai gu ba da he e tu no mo ya ali boy. Sunu yabu imaitao hai de ya pu ga da boy boycott ha na wa ne maitao ne dai so le da ne to jo boy. Ne maitao lo le po ga. Hui ju mi to rai, ji ne la ji ne la, a bu la tong ne. Na la mai ne hai ji ku ti ji to rai, ma kong ji ji ne. Ma la bo ma da ni, la ko su bu ji ku za. Ma ni ngom ji bu ni. Ko sho lo ni, ma shi su da bu za na za ba ba yo. La bu la li. Mister Pabu, your idea is very good. Ne do tena hai, ne do tena hai, iya do pa. So ne, ito ne so mo ne so ju lo. Ha ga ga chi sho yu a le so le. E te lo. Ma te ne so lo mo shi li lo. Yabu ito hai bia boycott so yu di he. Ha ku ge ha ne mo. Ma so so. Veipu hai Vene, hai hai va no bai. So va no, imaitao nu, Veipu hai Vene vei lesha lo go, pa ne ve te le maitao nu ito nu va so bu lo lai. Oba, ti la. Ni sa jawan na bai mo ma mo. Kai la, so lo. Abu da, chok ke la mo. Bu mo da la, da du zo la, chok la mo. Sha la shi ku de ka ku de. Yo la ju jo la. Acha. Sa de lo. Ni mo ta we lo ni so ja lu de. So ne. So mo de so ju lo ito. Ke ke ba so so. Tu tu ma ba so so. Ju de de ta la. So ne. Ma te ku. Tao na tu lo. Ju de den da ba. Tao na tu lo. Hai. Lao bei moi. Lu bo bie. Hai ko bo ma. Bini ni bini bu lai na, sa pu si, ane sa sa. Ane a, ni lu tu ni de kai. Sa ji bini. Ako soni sula hai. Sujani, ini. Atso jadi kuku hai. Pecha pelu suli. Ama ji. Ini lule lule. Abe so jadi. Mea mai ji suli. Mai ni mea. So kone apuli ji kuku. Koni asupa hotere. Repo, ini ko sai te chalai di ma, ini chama simo. Ani o, asi si puzani, ini si chasini. Ko ne sino sulai shuko, sulupe. Ani, sasini yesusu. Sura. Ini ni, sasini ni, ko abasuni. Ania, ahi ni sasini, so busu. Ini so busu, so busu. Repo, ini iya, so dia, so dia, ko abasu lai shuko. Itu iya, itu hai. Ani, kira abasu mani. Mo ba mai so kolo ya jashi. Bene, so tilu, dio, ini abu. Mister Su bele wa kiu pa bele hadi. Alo chi puni bala tanare. Anya, solo bele zo. Tekedi. Chiche bu zo ye chia. Waktu rai tu mu chi tata. Ene, je keta chi. Acha, Mister Pabo, hao. Mi to ne lo juga. Jiteng lo lal rusi lo, mala torch lo mai. Torch lo. Tok. Bul ko isue ma ke ha ke tu bula lai. Ni torch bere mai ngo wi tu mai. Jaga ka du di si sa ngo mai. Acha. Tu bulu lo. Ni da hani bu sa bu lai. Sana, Mister Pabo, ala mi to, ne mai pula ne talo busu ko. Maike, ke sulu ko ko shop. Acha. Aduh. Lo bula. Vene. Vene. Vene, rakio, teitei ali hinou, teiva alia teizhi jamba ngao-e. Ana, ahai lesha loutio. Angao zü hinou teizhi teizhi alia ngaomo de, Yesu sa. Veipu, angao zü hinou teizhi alia ngaomo re teizhi dai ane teizhi niti ya sere. Ana, teitei pho hi ngaoba mazi doshi alia thehou sere mai tu kha hai buluve teisia. Chishuyu ahai vei lesha raini. Süchua phu molo mo shuko, niti yo ngaopi sha bae. Vene, nini züpa teisia, ahai vei lesha raini. Süchua khaiu le teizhiu, ia e ture. Südonou, larü hi ralo. Hriabuyu, ahai zeni popia chachi sule e ture mai. E ture, roko khao. Kapvei arüh kate chuko khao. Veipu, alia Vene vei kolai hi chachiu chipo. Veipu, alia Vene ahai maitara linou. Ahai vei khaha lesha chachiu hai. Ngaopiu mo süpiu lai tilu. Maisünou. Vei hi thasho atheni decheo. E, David e. Chio, hriabuyu ahai zeni sudalo. Azeni number 1 zalai, ne zeni number 2 rakao. Chio, chachiu hai suche chesiao, leshiyu akhai alia ha, leteiyu lesha sule. Südonou, ahai lesha hai, khaha lesha daikule. Se tasire se. Hai hallelujah, hai hallelujah, hai hallelujah, hai hallelujah. Hai hallelujah, hai hallelujah, hai hallelujah.